နဟါဆၢကတီၢ်နၣ်ရံၣ်အံၤ ယတၢ်ဂ့ၢ်မိၢ်ပှၢ်လၢယဟံးဃုထၢန့ၢ်အီၤန့ၣ် ပလီၢ်သး, ပလီၢ်သး, မ်ပဖးအီၤလံ 1 ကရံၣ်သူး အဆၢဒိၣ် 10 ဆၢဖိ 31, တၢ်ကတိၤလၢညါစံးဝဲဒ်အံၤ, ဒ်လံာ်ကရံၣ်သူး အဆၢဒိၣ် 10 ဆၢဖိ 31 စံးဝဲအသိး လံာ်စီဆှံတဆၢအံၤန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ် စီၤပီလူးအတၢ်ဒုးပလီၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤကရံၣ်သူးဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. လၢပတၢ်အိၣ်မူပူၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ် လၢပတၢ်လဲၤတၢ်က့ၤပူၤတပူၤလၢ်လၢ်န့ၣ်ဒီး ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ တၢ်သိၣ်တၢ်သီအိၣ်လၢ အဒုးပလီၢ်ပှၤဒ်အမ့ၢ် လၢနဃိမ့ၢ်ဂ့ၤ လၢယဃိမ့ၢ်ဂ့ၤ, ဒ် မ်မ့ၣ်အူသုတအီၣ်ပှၤတဂ့ၤ အီၣ်တၢ်တဂ့ၤအသိးန့ၣ်, ပှၤတနီၤနီၤနီၢ်သိလ့ ၣ်, ဒီးတနီၤနီၤနီၢ်သိလ့ၣ်န့ၣ် မူဝဲဒၣ် လၢတၢ်မူၤတၢ်ဘှီးအဃိ, ဒီးတကြၢးနီၢ်ဘၣ်, မ့ၢ်နီၢ်သိလ့ၣ်ဒီး ပတကြၢးမူၤတဂ့ၤ, သ့အဂီၢ်န့ၣ်ဒီး တၢ်ဒ်န့ၣ်အသိးသ့ၣ်တဖၣ် တ ၢ်ဟ့ၣ်ပလီၢ်ပှၤန့ၣ်လီၤ. ပဝဲဒ်န့ၣ်အသိးနီၤ ပဝဲစူၢ်က့ၤနာ်က့ၤတၢ်တဖၣ်န့ၣ် စ့ၢ်ကီးပကအိၣ်ဒီးတၢ်သိၣ်တၢ်သီ တၢ်ဘျၢသ့ၣ်အါမးန့ၣ်လီၤ. မ်ပကအိၣ်မူဒီးပလီၢ်ပသးလၢ ပတၢ်အိၣ်မူပူၤန့ၣ်တက့ၢ်. ပကမၤလိသကိးတၢ်နီၤဖးခံထံၣ်, တထံၣ်န့ၣ် တၢ်နီၤဖးတၢ ပလီၢ်ပသးလၢတၢ်အီၣ်တၢ်အီ, ပလီၢ်ပသးလၢတၢ်အီၣ်တၢ်အီ, ပှၤသးပှၢ်စံးဝဲဒၣ် တချုးပအီၣ်ဘၣ်ဒီးအူသူၣ်အီၤ, တချုးပမၤဘၣ်န့ၣ် တၢ်ဆ ိကမိၣ်အီၤန့ၣ်လီၤ. ဖဲ 1 မိၤၡ့ ဆၢဒိၣ် 25 ဆၢဖိ 27 34 န့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် စီၤအ့စီးဒီးစီၤယၤကိာ်, စီၤအ့စီးန့ၣ်မ့ၢ်ပှၤလၢအလဲၤ အိၣ်လၢပှၢ်လၢ်ကျါ, လဲၤမူလၢပှၢ်လၢ်ကျါ, ဒီးတၢ်တနံၤလဲၤဝဲလၢပှၢ်လၢ်ကျါဒီးဟဲက့ၤဝဲဒၣ်, ဖဲန့ၣ် တၢ်ပှ့ၤသူၣ်တီသးလီၤကွံာ် ဝဲဒၣ်, ဒီးတၢ်သၣ်ဝံၤသးဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. ဖဲန့ၣ်အခါန့ၣ် ဃ့အီၣ်ဝဲဒၣ်အပုၢ် အတၢ်အီၣ်လၢအမ့ၢ်ကစၢၢ်ဘိတဖၣ်ဒီး အီၣ်ဘၣ်ဝဲအဃိ ဖဲန့ၣ် ဖိဝဲၢ်ကိာ်အလီၢ်လီၤမၢ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ဖဲ 1 မိၤၡ့ ဆၢဒိၣ် 2 ဆၢဖိ 15 ခံနွံ ပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲ, စီၤအၤဒၣ်ဒီးနီၢ်အံၣ်အုမ့ၢ်န့ၣ် ယွၤပာ်လီၤအီၤလၢဟ့ၣ်ဒ့ၣ်တၢ်သၣ်အလီၢ်ဒီး ယွၤမၤလိာ်ဝဲဒၣ်ဒ်အံၤ, တၢ်လၢကယဲၢ်သ့ၣ်လၢ တၢ်သၣ်အလီၢ်ပူၤန့ၣ် သုအီၣ်သ့ခဲလၢာ်န့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်တၢ်သ့ၣ်ညါတၢ်ဂ့ၤဒီးတၢ်အၢ အသ့ၣ်တထံးန့ၣ် အီၣ်အသၣ်တဂ့ၤ, သုမ့ၢ်အီၣ်ဒီး, သုမ့ၢ်အီၣ်န့ၣ် သံဒီးသုကသံသပှၢ်ကတၢၢ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်မုၣ်ကီၤလံၢ်စ့ၢ်ကီးအီၤဒီး ခီဖျိလၢ တပလီၢ်သးအဃိ တၢ်အီၣ်တစဲးဖိန့ၣ်ကဲထီၣ် အဃိန့ၣ် မုၢ်မဆါတနံၤအံၤ ကဲထီၣ်တၢ်ဒဲးဘး, ကဲထီၣ်ဝဲဒၣ် တၢ်ဒဲးဘးအိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိနၤယၤ ပဘၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်ပလီၢ်ပသးန့ၣ်လီၤ. ထီဘိမ့ၢ်အိၣ်ဒီးတၢ်ပလီၢ်ပသးန့ၣ် ပတၢ်အိၣ်မူ, ပတၢ်အိၣ်မူပူၤ ပကမ့ၢ်ပှၤလၢအမၤနၢၤတၢ်ပှၢ်ကတၢၢ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်နီၤဖးခံ ပကပလီၢ်ပသးလၢတၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သး, ကပလီၢ်ပသးလၢတၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သး, ဒ်ပမ့ၢ်ခရံာ်ဖိအသိး ထီဘိပကဘၣ်ပလီၢ်ပသးလၢ ပတၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးအဖီခိၣ်န့ၣ်လီၤ. ကစၢ်ခရံာ်မ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢ အိၣ်ဒီးတၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးလၢအဂ့ၤ, အမ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢအသ့ဆီၣ်လီၤအသးန့ၣ်လီၤ. ဖဲ 1 ၡမူၤအ့လး ဆၢဒိၣ် 25 ဆၢန့ၣ် ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ စီၤနၤဘလး အဝဲမ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢပာ်ထီၣ်ထီအသး ဒီးမ့ၢ်ပှၤလၢအတတီဒ ီး မၤတၢ်အၢအဃိ အတၢ်အိၣ်မူတုၤဝဲဒၣ်ဆူတၢ်ဟးဂူာ်ဟးဂီၤန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်နီၢ်အဘံၤကၤယံလးန့ၣ် အဝဲမ့ၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤလၢအဂ့ၤ, ဒီးမ့ၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤလၢတၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးဂ့ၤအဃိ မၤပူၤဖျဲးဝဲဒၣ် အဟံၣ်ဖိဃီဖိလၢစီၤဒၤဝံးအတၢ် စီၤဒၤဝံး အတၢ်သးထီၣ်အပူၤဒီး လၢခံကဲထီၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်စီၤဒၤဝံးအမါန့ၣ်လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိး ပကထံၣ်ဘၣ်စီၤယိၤသးဖိအတၢ်အိၣ်မူ မ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢအအိၣ်ဒီး တၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးလၢအဂ့ၤ, အဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ဆါလီၤအီၣ်ကွံာ်အီၤဘၣ်ဆၣ် တပာ်သူၣ်ပာ်ကမၣ်ဝဲလၢ အဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အဖီခိၣ်ဘၣ်. တကးဒံးဘၣ် ပထံၣ်ဘၣ်လၢ ဟံၣ်ကစၢ်မုၣ်မ့ၢ်ပစီအီၤဘၣ်ဆၣ် အဝဲဟးဆှဲးဝဲဒၣ် မ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢ အိၣ်ဒီးတၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သး လၢအဂ့ၤ, မ့ၢ်သးစၢ်တဂၤလၢအရ့ဒီးကစၢ်ယွၤအဃိ, လၢခံကစၢ်ယွၤပာ်ထီၣ်ထီအီၤလၢ ကီၢ်အဲၤကူပတူးဒီး ကဲထီၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် စီၤပၤခံဂၤတဂၤန့ၣ်လီၤ. စံးထီၣ်ပတြၢၤ 91 ဆၢဖိ 14 ထံၣ်ယဲၢ်န့ၣ်, မ့ၢ်အသးဆဲးပူၤဒီးယၤဒီး ယကမၤပူၤမၤဖျဲးအီၤ, ယကပာ်ထီၣ်ထီအီၤလၢအသ့ၣ်ညါလံာ်မံၤအပူၤလီၤ. ပကထံၣ်ဘၣ်စီၤအဘၡါလိၣ်, အဝဲမ့ၢ်ပှၤတဂၤလၢ အဖျါဃံဖျါလၤလၢနီၢ်ခိက့ၢ်ဂီၤသနာ်က့ ဘၣ်ဆၣ်လၢအသးကံၢ်ပူၤတခီ ကူၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်အၢအဃိ, လၢခံဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဝဲဒီး တၢ်ကီတၢ်ခဲ အကတၢၢ်ဘၣ်တုၤဝဲဆူတၢ်ဟးဂူာ်ဟးဂီၤန့ၣ်လီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိး ပဝဲသ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီး အါတက့ၢ် ပပာ်ကဖၢလၢပသး, ဒီးယၤဒိၣ်စိလၢပပူၤအဃိ, ယွၤဟါမၢ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဝံယံးရမံယၤ အဆၢဒိၣ် 9 အဆၢဖိ 23 တဲပလီၢ်ပှၤလၢ သုတပာ်ထီၣ်ထီသုသးလၢ သုတၢ်ကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့, ဒီးသုတၢ်ထူးတၢ်တီၤလၢပှဲၤအဃိန့ၣ်တဂ့ၤ. တၢ်ပာ်ထီၣ်ထီသးန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်တဘၣ်ယွၤအသးဘၣ်ဒီး ကဆှၢတၢ်ပှၤဆူ တၢ်နးတၢ်ဖှီၣ်န့ၣ်လီၤ. လူၤကၣ် အဆၢဒိၣ် 12 အဆၢဖိ 16 ဒီးဆူညါ, ပကထံၣ်ဘၣ် ပှၤထူးပှၤတီၤတဂၤ ပာ်ဖှိၣ်ထီၣ်အသးလၢ တ ၢ်စုလီၢ်ခီၣ်ခိၣ်အဃိဒီး စံးလီၤအသးလၢ ယသးဧၢ, အီၣ်ဒီးမံတက့ၢ်. လၢ ဆၢကတီၢ်တနၤဃီအတီၢ်ပူၤန့ၣ် ယွၤဟံးထီၣ်ကွံာ်ဝဲအသးသမူန့ၣ်လီၤ. တၢ်ကတိၤအိၣ်ဝဲလၢ သ့ၣ်လၢအဂ့ၤန့ၣ် သၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ် အသၣ်လၢအအၢတသ့ဘၣ်. အဃိသတးဒီး ပကသူၣ်ထီၣ်သကိး ပတၢ်သကဲးပဝးလၢအဂ့ၤ ဒီးပကပလီၢ်ပသး သကိးပသးလၢပတၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးအပူၤန့ၣ်တက့ၢ်. လူၤကၣ် အဆၢဒိၣ် 18 အဆၢဖိ 14 အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ပှၤလၢပာ်ထီၣ်ထီအသးဒၣ်ဝဲကိးဂၤဒဲးန့ၣ် ကဘၣ်တၢ်ဆီၣ်လီၤအီၤလီၤ. ဒီးပှၤလၢအဆီၣ်လီၤအသးဒၣ်ဝဲန့ၣ် ကဘၣ်တၢ်ပာ်ထီၣ်ထီအီၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်ကတိၤလၢခံ, ဒ်ပတၢ်ဂ့ၢ်မိၢ်ပှၢ်စံးဘၣ်ပှၤအသိး, ဘၣ်ပလီၢ်ပသး, တၢ်ပလီၢ်ပသးလၢတၢ်အီၣ်တၢ်အီ, ခံ, ပလီၢ်ပသးလၢတၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးန့ၣ်တက့ၢ်. ဒ်ပှၤသးပှၢ်တၢ်စံးကတိၤ, တချုးနအီၣ်အူသူၣ်, တချုးနမၤဒီးဆိကမိၣ် လၢပတၢ်အိၣ်မူအပူၤစ့ၢ်ကီး, ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ တၢ်လဲၤခီဖျိအါမံၤအါမံၤ, ဒီးတၢ်လ့ပစီသ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်အကျဲအါဘိန့ၣ်လီၤ. ပကထံၣ်ဘၣ်ဖဲ 1 ပ့းတရူး အဆၢဒိၣ် 5 အဆၢဖိ 8, ကီၤသုသးတက့ၢ်, ဆိးသီတက့ၢ်. အဂ့ၢ်ဒ်အံၤ, ဒ်ခ့ယုၢ်ကညီၤရူၤရူၤအသိးန့ၣ်, သုဒုးသဒါမုၣ်ကီၤလံၢ်ဟးဝ့ၤဝီၤဒီး ဃုပှၤလၢပယူၢ်လီၤပူၤဝဲလီၤ. ဒ်န့ၣ်အသိး လၢပတၢ်အိၣ်မူအပူၤ, ဒ်သိးပသုတကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်တၢ်ကီတၢ်ခဲတဂ့ၤအဂီၢ်, ပကဘၣ်အိၣ်ဒီးတၢ်ပလီၢ်ပသးန့ၣ်လီၤ. ပမ့မ့ၢ်ပှၤလၢပလီၢ်သးန့ၣ်, ပကမၤနၢၤတၢ်သပှၢ်ကတၢၢ်ဒီး ယွၤအလၤကပီၤအိၣ်ဖျါထီၣ်လၢ ပတၢ်အိၣ်မူဒီး သကဲးပဝးအဃိန့ၣ်လီၤ. 1 ကရံၣ်သူး အဆၢဒိၣ် 10 အဆၢဖိ 31 လၢစံးဝဲ, မၤသးဒ်န့ၣ်ဒီး သုအီၣ်တၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, သုအီတၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ကယဲၢ်တၢ်လၢသုမၤန့ၣ်ဂ့ၤ, မၤတၢ်ခဲလၢာ်လၢယွၤအလၤကပီၤန့ၣ်တက့ၢ်.